Бӧрья кадӧ челядь уна уджалӧны исследовательскӧй проекттэз вылӧ. Юсьвинскӧй школаись велӧтчиссез кутчисьӧмась тӧдны селолісь да семьялісь история. Ежели сетны велӧтчисьлӧ тема да тшӧктыны гижны сы сьӧрті исследовательскӧй удж, натьтӧ, не быд челядь вермас этӧ керны, эд эта дорӧ всё равно колӧ велӧтчыны. Людмила Мальцева уна годдэз чулӧтӧ кружок, кытӧн челядь вермӧны тӧдны уна вильсӧ. Кружок, который я веду с шестого класса у восьмиклассников, называется «Моя родословная». Правда, в этом году мы исследования расширили и уже краеведческой направленности взяли темы. Вот. Поэтому вот есть такие работы, которые связаны с историей рода своей семьи и с историей рода тех людей, которые внесли значительный вклад в развитие нашего села. Эта кружокын эм аслас юралісь, и сійӧн уна годдэз лоӧ Никита Боталов. Никиталӧн, кыдз президентлӧн, удж паськыт да сьӧкыт. Президент стоит в жюри конкурса, судит ребят. Вообще, во время года мы проводим различные конференции. Велӧтчиссез гижӧны уджжез быдкодь темаэз вылӧ, унажыксӧ павкӧтӧны районлісь да семьялісь история. Асланыс исследованиеэзӧн участвуйтӧны быдкодь конкурссэзын. Ну, мы приняли участие в конкурсе «Дерзание юниор», который проходил в городе Перми. Там мы заняли призовые места. Мыля челядьлӧ сідз гленитчӧ эта уджыс и нельки видзӧны сы вылӧ уна прост кад? Эта юасьӧм вылӧ сетӧны чорыт ответ. Когда пишешь исследовательскую работу, учишься доносить информацию до людей. Вообще написание таких работ, думаю, поможет в будущем при написании курсовых работ, например. Кыдз эшӧ вӧлі содтӧм, гожумӧн лоас краеведческӧй кружок, кытӧн челядь пондасӧ ветлӧтны районлӧн деревняэзӧт да ӧктыны интереснӧй материал. Одзлань бӧра жӧ ӧктӧм материаллэз кузя гижасӧ исследовательскӧй уджжез. Надежда Кривощёкова, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».